ขอบคุณครับ ปี่พาทย์ระนาดกลอง พ่อครูใหญ่คณะทุ่งฝายบันเทิงศิลป์ เป็นสัญญาณให้เราได้รับทราบนะครับว่าพระธรรมเทศนาได้จบลงไปแล้ว เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของการฟังเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดกของชาวล้านนา ลำดับต่อจากนี้ครับ จะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากองค์ปาฐก ซึ่งได้รับเมตตาธรรมจากอาจารย์พระมหานฤดล มหาปุญโญ เลขานุการเจ้าคณะตำบลบ้านเอื้อม พุทธศาสตรมหาบัณฑิต ศิษย์เก่า มจร นะครับ พระมหาเปรียญธรรม 3 ประโยค และปัจจุบันยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ โรงเรียนเกาะคาปริยัติศึกษา สำนักวัดน้ำโท้ง ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ซึ่งถือว่าเป็นนักเทศน์หนเหนืออีกรูปหนึ่งที่มีชื่อเสียง น้ำเสียงเรียงนามของท่านนั้น จะได้สดับรับฟังจากพระธรรมเทศนา คาถาพันเป็นภาษาบาลีนะครับ ในโอกาสนี้กระผมขอโอกาสกราบอาราธนาหลวงพ่อท่านพระครูอุดมสิริทัศน์ เจ้าคณะตำบลทุ่งฝาย เจ้าอาวาสวัดศรีปุมมา ได้เมตตาจุดเทียนส่องธรรมในกัณฑ์นี้ กราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ ท่านพระครูอุดมสิริทัศน์นั้นถือว่าเป็นพ่อครูใหญ่นะครับ ในวงการเทศน์ เป็นนักเทศน์หนเหนือที่มีความชำนาญ เป็นพระมหาเปรียญธรรมด้วย และมีความฝักใฝ่ในด้านการเทศน์ในท่วงทำนอง แมลงภู่ชมดวง ถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามอีกรูปหนึ่งนะครับ ของจังหวัดลำปาง ในวันพรุ่งนี้ท่านก็จะได้ขึ้นเทศน์กัณฑ์ที่ 8 กุมารบรรพ์ด้วยนะครับ ขณะนี้หลวงพ่อกำลังจุดเทียนส่องธรรม พระธรรมเทศนากัณฑ์นี้ว่าด้วยคาถาพันนะครับ เรื่องราวคาถาพันบังเกิดขึ้นในสมัยของพระบรมไตรโลกนาถ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ เมืองพิษณุโลกเมื่อปี 2025 ว่าด้วยมหาชาติคำหลวง เป็นภาษาบาลีล้วนๆ เป็นอรรถกถา ลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ร้อยตำรวจตรีศรีวัย สมวรรณครับ ได้อาราธนาธรรม นี่ก็เป็นปราชญ์ล้านนานะครับ ที่นั่งกัณฑ์มัทรี กัณฑ์เอกนะครับ พ่อครูใหญ่จะได้อาราธนาธรรมนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพยิ่งครับ Brahmā ca lokādhipatī sahampatī katañjalī andhivaraṃ ayācatha. Santīdha sattāpparajakkhajātikā, desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ. Ārādhanaṃ karoma. นอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพอาจารย์พระมหานพดล สุวรรณเมธี ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือทุกรูป อาตมภาพ ผมได้รับฉันทานุมัติให้เป็นองค์เทศน์เทศนาธรรมในผูกที่ 4 สำหรับวันนี้ คือธรรมที่มีชื่อว่าคาถาพัน ประกอบด้วย 1,000 พระคาถา ในธรรมมหาชาติเวสสันดรชาดก ก่อนอื่นนั้นก็ต้องขอ ในส่วนหนึ่งที่รับฉันทานุมัติในการ ทำหน้าที่แสดงพระธรรมเทศนาคาถาพันนั้น ซึ่งปีนี้เป็นปีงูเล็ก ซึ่งก็เป็นปีเกิดของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระธรรมลังการ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6 ซึ่งทราบมาจากอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์เกษรา สว่างวงศ์ และในช่วงเดียวกันนั้น เมื่อปี 2563 กระผมอาตมภาพได้รับหน้าที่ในการเทศน์เทศนาธรรมคาถาพัน ซึ่งจัดขึ้นที่ข้างวัดบุญวาทย์ ที่หน้ามิวเซียมหั้น ก็ได้ทำหน้าที่ในการเทศน์คาถาพัน ซึ่งในปีนั้นหลวงปู่ได้มานั่งฟัง แล้วก็ได้ถามว่า เอาธรรมคาถาพันผูกเนี่ยมาจากที่ไหน เพราะโดยปกติแล้วธรรมคาถาพันจะมีอยู่สามผูกด้วยกัน แบ่งเป็นสามผูกด้วยกัน แต่กระผมอาตมภาพได้คัดลอกเลือกเอามาจากธรรมฉบับวิงวอนหลวง ซึ่งอยู่ใน ที่เขาลงในสื่อต่างๆ ได้คัดออกมา เอาเฉพาะที่เป็นคาถาอยู่ในธรรมผูกแต่ละผูกตึง 13 กัณฑ์ เอามาไว้ในคาถาพันผูกนี้ ซึ่งคาถาแต่ละตัวก็จะปรากฏอยู่ในธรรมมหาชาติเวสสันดรชาดกตึง 13 กัณฑ์ ถ้าหากใช้ธรรมสามผูกนั้นมาเทศน์ ก็จะใช้เวลาบ่ต่ำกว่าชั่วโมงครึ่งในการเทศน์เทศนาธรรมคาถาพัน ในวันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณเกือบๆ ชั่วโมง ในการเทศน์คาถาพันตึง 13 ผูก ส่วนหนึ่งบุญกุศลเกิดจากการเทศน์เทศนาธรรมในครั้งนี้ มีมากน้อยประการฉันใด เราก็ขออุทิศถวายเป็นอาจริยบูชา แด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชธรรมลังการ ซึ่งครั้งนั้นหลวงปู่ได้เอ่ยปากขอว่าเอาที่ไหนมาแป๋งมาหื้อฉบับหนึ่ง แต่ยังบ่ทันได้แป๋ง บ่ทันได้เรียบเรียงเอาไปถวาย หลวงปู่ก็ได้มาละสังขารไปแห่ก่อน ในวันนี้เป็นแหมครั้งหนึ่ง ได้มีโอกาสขึ้นเทศน์เทศนาธรรมคาถาพัน ก็ขออุทิศถวายเป็นอาจริยบูชา โอกาสต่อจากนี้ไปเพื่อบ่หื้อเป็นการเสียเวลา ได้ปากันตั้งจิตตั้งใจ สดับรับฟังพระธรรมเทศนาในคาถาพันเป็นลำดับต่อไป Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Phussatī varavaṇṇābhe ti idaṃ Kapilavatthuṃ upanissāya Nigrodhārāme viharanti pokkhara vassaṃ ārabbha kathesi. Satthā vāho nāyako bhagavā Phussatī varavaṇṇābhe ti uppattinidānā. Atīte bhikkhave Sīviraṭṭhe Jetuttaranagare Sīvimahārājā nāma dhammena rajjaṃ kāresi. Phussatī varavaṇṇā. Varassu dasadhā vare pathabyā cārupubbaṅgi yaṃ tuyhaṃ manaso piyaṃ. Na ceva te kataṃ pāpā na me tvamasi appiyā. Varañce me ado Sakka sabbabhūtānamissara. Ye te dasa varā dinnā mayā sabbaṅgasobhanā. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha: vatvāna Maghavā devarājā Sujampati. Phussatiyā varaṃ datvā anumodittha Vāsavo ti. Dasavaragāthaṃ niṭṭhitaṃ. อันกล่าวยังคาถาในกัณฑ์ทศพรอันประดับประดาด้วยคาถาว่าได้ 19 คาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อน และหิมพานต์ 134 คาถา อิติ สา วเร gahetvā tato cutā Maddarañño aggamahesiyā kucchimhi nibbattissa Phussatī. Tato cutā sā Phussatī khattiye. Na mayhaṃ mātikaṃ nāmaṃ. Ratanaṃ deva yācāmi. Deva dadāmi na vikampiyaṃ yaṃ yācanti brāhmaṇā. Tadāsi yaṃ bhiṃsanakaṃ tadāsi lomahaṃsanaṃ, hatthināge padinnamhi. Mā naṃ daṇḍena satthena hi so bandhanā. Eso ce Sīvinaṃ chando. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha: uṭṭhehi katte taramāno Vessantaraṃ vada. Sīviyo bhikkhave hadayaṃ cakkhuhaṃ dajjā, kiṃ me bāhirakaṃ dhanaṃ bhaṇe. Evaṃ taṃ Sīviyo āha. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha: āmantayittha rājānaṃ Maddiṃ sabbaṃ soraṃ. Yaṃ te kiñci mayā dinnaṃ dhanadhaññaṃ vijjati. Sīlavantesu dajjehi dānaṃ Maddi yathārahaṃ. Na hi na puttesu Maddi dayesi sassuyā. Ime kumāre passanto mañjuke piyabhāṇine. Sīviyo deva te kuddhā negamā ca samāgatā, uggā ca rājaputtā ca vesiyānā ca brāhmaṇā, hatthārohā anīkaṭṭhā rathikā pattikārakā. Kevalo cāpi nigamo Sīviyo cāpi samāgatā. Asmā ratyā vivasane suriyassuggamanaṃ pati, samā Sīviyo hutvā raṭṭhā pabbājayanti taṃ. Kismiṃ me Sīviyo kuddhā, yo na passāmi dukkaṭaṃ, taṃ me katte viyāci kasmā pabbājayanti maṃ. Uggā ca rājaputtā ca vesiyānā ca brāhmaṇā, hatthārohā anīkaṭṭhā rathikā pattikārakā, nāgadānena khīyanti, tasmā pabbājayanti taṃ. Hadayaṃ cakkhumpahaṃ dajjaṃ, kiṃ me bāhirakaṃ dhanaṃ, bahiraññaṃ vā suvaṇṇaṃ vā muttā veḷuriyā maṇi, dakkhiṇaṃ vāmahaṃ bāhuṃ, disvā yācakamāgate. Dadeyyaṃ na vikampeyyaṃ, dānena me ramati mano. Kāmaṃ suvaṇṇaṃ vā muttā veḷuriyā maṇi, dakkhiṇaṃ vāmahaṃ bāhuṃ, disvā yācakamāgate. Pabbājentu hanantu vā, neva dānā viramissaṃ, kāmaṃ chindantu sattadhā. Sohaṃ na tena gamissāmi, yena gacchanti dūsakā. Rattindivaṃ me khamatha, yāva dānaṃ dadāmihaṃ. Yathā hemantike māse, vanaṃ dakkhasi pupphitaṃ, opupphāni ca padumāni, nārajā sasi. Himavantakaṇḍaṃ niṭṭhitaṃ. ขียาสังวัณณาวิเศษจาห้องเหตุ อันกล่าวคาถาในกัณฑ์หิมพานต์ อันประดับประดาด้วยคาถาว่าได้ 134 คาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล ทานกัณฑ์ 209 คาถา Phussatīpi kho devī puttassa me kaṭasāsanaṃ āgataṃ, kiṃ nu kho karoti, ahaṃ gantvā jānissāmīti paṭicchannayoggena gantvā sirisayanagabbhadvāre ṭhitā tesaṃ sallāpaṃ sutvā karuṇaṃ paridevaṃ paridevi. Taṃ pakāsento satthā. Tesaṃ pitaṃ sutvā, tamatthaṃ pakāsento satthā. Sālaṃ pitaṃ sutvā, sabbā antepure pahāpakkhāni vatthakāmānaṃ, surādānaṃ detha vāruṇī bhojanaṃ. Te sumakhā kilantā va. Tamatthaṃ pakāsento satthā. Yittha rājānaṃ, Sañjayaṃ dhammikaṃ varaṃ, avaruddhasi maṃ deva, Vaṅkaṃ gacchāmi. Tamatthaṃ pakāsento satthā. Tamabravi rājaputtī, Maddī sabbaṅgasobhanā. Tamatthaṃ pakāsento satthā. Taṃ brāhmaṇaṃ annavāgante, taṃ asse ayācisuṃ. Nāhaṃ akāmā dāsimpi, araññaṃ netumussahe. Sace icchati anvetu, sace nicchati acchatu. Tato suṇhaṃ mahārājā, yācituṃ paṭipajjatha. Mā candanasamācāre, rajojallaṃ adhārayi. Kāsiyāni padhāretvā, kusacīraṃ adhārayi. Dukkho vāso araññasmiṃ, mā hi tvaṃ lakkhaṇe gami. Tamabravi rājaputtī, Maddī sabbaṅgasobhanā. Nāhaṃ taṃ sukhamiccheyyaṃ, yaṃ me Vessantaraṃ vinā. Tamabravi mahārājā, Sivīnaṃ raṭṭhavaḍḍhano. Iṅgha Maddi nisāmehi, vane ye honti dussahā. Bahū kīṭā paṭaṅgā ca, makasā madhumakkhikā, tepi taṃ tattha hiṃseyyuṃ, taṃ te dukkhataraṃ siyā. Apare passa santāse, nadīnupanisevite. Sappā ajagarā nāma, avisā te mahabbalā. Te manussaṃ migaṃ vāpi, api cā api cāsannamāgataṃ, parikkhipitvā bhogehi, vasamānenti attano. Aññepi kaṇhajaṭino, acchā nāma aghammigā, na tehi puriso diṭṭho, rukkhamāruyha muccati. Saṅghaṭṭayantā siṅgāni, tikkhaggāni pahārino, mahiṃsā vicaranti thā nadiṃ Sotumbaraṃ pati. Disvā migānaṃ yūthānaṃ, gavaṃ sañcarataṃ vane, dhenuva vacchagiddhāva, kathaṃ Maddi karissasīti. Te majjhantike kāle, sannisinnesu pakkhisu, suṇateva brahāraññaṃ, tattha dānakaṇḍaṃ niṭṭhitaṃ. ขียาสังวัณณาวิเศษจาห้องเหตุ อันกล่าวยังคาถาในทานกัณฑ์ อันประดับประดาด้วยคาถาว่าได้ 209 คาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล วนปเวสน์ 57 คาถา Te paṭipathe āgacchante manusse disvā kuhiṃ Vaṅkatapabbatoti pucchanti. Kusalañceva me samma, atho samma anāmayaṃ. Sanno mātī atthi rājassa taṃ Cetā anuyāciṃsu. Evaṃ vutte idheva tāva acchassu, Cetaraṭṭhe rathesabha, yāva Cetā gamissanti, rañño santika yācituṃ, nijjhāpetuṃ mahārājaṃ, Sivīnaṃ raṭṭhavaḍḍhanaṃ. Taṃ taṃ Cetā purakkhatvā, patītā laddhapaccayā, parivāretvāna gacchanti, evaṃ jānāhi khattiya. Atha dakkhasi bhaddante, nigrodhaṃ madhuvipphalaṃ, rammake sikhare jātaṃ, sītacchāyaṃ manoramaṃ. Atha dakkhasi bhaddante, Nāḷikaṃ nāma pabbataṃ nānādijagaṇākiṇṇaṃ selaṃ kimpurisāyutaṃ. Tassa uttare Mucalindo nāma so saro puṇḍarīkehi sañchanno setasogandhikehi ca. So vanaṃ meghasaṅkāsaṃ dhuvaṃ haritasaddalaṃ, sīhovāmisapekkhīva vanasaṇḍaṃ vigāhiya, puppharukkhehi channaṃ phalarukkhehi cūbhayaṃ. Tattha bindussarā vaggū nānāvaṇṇā bahū dijā. Kūjanti utusampupphite dume. Tato Vessantaro rājā pañca sīlāni rakkhati, ahaṃ gacchāmi bārahā. Vane arogā te mahāsūjagā ti. Accheraṃ vata lokasmiṃ abbhutaṃ lomahaṃsanaṃ, pariyāyitva sīvikā raṭṭhena ca saha maddhiṃ araññasmiṃ paṭṭhikā parivevāti. Vanappavesanakaṇḍaṃ niṭṭhitaṃ. ขีญาสังวัณณนาวิเศษ จาห้องเหตุ อันกล่าวยังคาถาในกัณฑ์วนประเวศน์ อันประดับประดาด้วยคาถาว่าได้ 57 คาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล ชูชก 79 คาถา Tadā Kaliṅgaraṭṭhe Dunniviṭṭhabrāhmaṇagāmavāsī Jūjako nāma brāhmaṇo bhikkhācariyāya kahāpaṇasataṃ labhitvā ekasmiṃ brāhmaṇakule ṭhapetvā puna dhanaṃ pariyesanatthāya gato. Ehi taṃ ahaṃ khami yaṃ yathā me vacanaṃ suṇanti yathā āgantvā saṅgamaṃ. Atthi ca parājito brāhmaṇena. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha: Tato so brāhmaṇiyā vasānugo aṭṭiko kāmarāgena brāhmaṇi etaṃ viṃsu. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha: Idaṃ vatvāna brahmabandhu upāhanaṃ. Tato so mantayitvāna bhariyaṃ katvā padakkhiṇaṃ. Satthā āha: So codito brāhmaṇiyā brāhmaṇo kāmagiddhinā aghaṃ taṃ paṭisevanne na vigacchinne ko rājaputtaṃ nisabhaṃ jayantaṃ aparājitaṃ. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha: Tassa Cetaputto paṭissosi araññe luddako, tumhehi brahme pakato atidānena khattiyo, pabbājito sakā raṭṭhā Vaṅke vasati pabbato siloso. Tassa vacanaṃ sutvā bhayāsato mahikko musāvādaṃ karonto āha: Piyassa me piyo dūto puṇṇapattaṃ dadāmi te, idañca madhuno. Na dukkhaṃ ahinā daṭṭhaṃ, na dukkhaṃ sattiyā hataṃ, tañca dukkhañca tibbañca yaṃ passe jiṇṇakaṃ patiṃ. Natthi khiḍḍā natthi rati jiṇṇena pati saha, natthi allāpasallāpo, jagghitampi na sobhati. Daharā tvaṃ rūpavatī purisānaṃbhipatthitā, gaccha ñātikule accha, kiṃ jiṇṇo ramayissati. Na te brāhmaṇa gacchāmi nadiṃ udakahāriyā. Thi yo maṃ paribhāsanti tayā jiṇṇena brāhmaṇa. Nāhaṃ tamhi kule jātā yaṃ tvaṃ udakamāhare. Evaṃ brāhmaṇa jānāhi, te na vacchāmihaṃ ghare. Sace me dāsaṃ dāsiṃ vā nānayissasi brāhmaṇa, evaṃ brāhmaṇa jānāhi, te vacchāmi santike. Jūjakapabbaṃ niṭṭhitaṃ. ขีญาสังวัณณนาวิเศษ จาห้องเหตุ อันกล่าวยังคาถาในกัณฑ์ชูชก อันประดับประดาด้วยคาถาว่าได้ และจุลพน 35 คาถา Evaṃ Cetaputto brāhmaṇaṃ bhojetvā pātheyyatthāya tassa madhuno tumbañceva pakkamigasatthiñca datvā magge ṭhapetvā dakkhiṇahatthaṃ ukkhipitvā mahāsattassa vasanokāsaṃ ācikkhanto āha: Eso selo mahābrahme pabbato Gandhamādano. Ete tumhā ete sakuṇā yathā Vessantaro rājā tumheva samphalaṃ hotu. Idaṃ vatvāna bhikkhave padakkhiṇaṃ katvā athettha sakuṇā santi nānāvaṇṇā bahū dijā, modanti saha bhariyāhi aññamaññaṃ pakūjino. Nandikā jīvaputtā ca jīvaputtā piyā ca no, piyā puttā piyā nandā dijā pokkharaṇīgharā. Mālāva ganthitā ṭhanti dhajaggāneva dissare, nānāvaṇṇehi pupphehi kusalehi suganthitā. Yattha vessantaro rājā saha puttehi sammati, dhārento brāhmaṇavaṇṇaṃ āsadañca masaṃ jaṭaṃ, cammavāsī chamā seti jātavedaṃ namassati. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Idaṃ sutvā brahmabandhu cetaṃ katvā padakkhiṇaṃ, udaggacitto pakkāmi yenāsi accuto isīti. Cūḷavanavaṇṇanā niṭṭhitaṃ. ขียาสังวรรณนาวิเศษจาห้องเหตุ อันกล่าวยังห้องจุลพน อันประดับประดาด้วยคาถาว่าได้ 35 คาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล้ว มหาพน 80 คาถา Gacchanto bhāradvājo so accutassa accutaṃ isiṃ, disvāna taṃ bhāradvājo sammodi isinā saha. Kacci nu bhoto kusalaṃ, kacci bhoto anāmayaṃ, kacci uñchena yāpetha. Kusalañceva no brahme, atho daṃsāvane paho nivassa pūgāni. Idampi pānīyaṃ sītaṃ. Na bhavaṃ eti puññatthaṃ sivirājassa dassanaṃ. Akuddharūpāhaṃ bhoto, nāhaṃ yācitumāgato. So tassa vacanaṃ sutvā, esa selo brahme pabbato gandhamādano. Ete nīlā upāli dumā pariyāseso amhā jambū patiṭṭhāne niccapakkā khomāva tattha padumā, setasogandhiyehi ca, kumbhīlā cettha udakasmiṃ tīṇi kakkārujātāni, apphoṭā sūriyavallī ca kaṭeruhā pavāsenti, pupphāni ca, athettha sīhabyagghā ca sunopi ca, aṭṭhāsamā pahukā. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Idaṃ sutvā brāhmaṇabandhuṃ isiṃ katvā padakkhiṇaṃ, sirīsā setapārisā sādhu vāyanti padmā, nigguṇḍī sirīnigguṇḍī asanā cettha pupphitā. Paṅgurā bahulā selā sobhañjanā ca pupphitā, ketakā kaṇikārā ca kaṇaverā pupphitā. Ajjunā ajjukaṇṇā ca mahānāmā ca pupphitā, sampupphitaggā tiṭṭhanti pajjalanteva kiṃsukā. Ubhato sarañca mucalindaṃ pupphā tiṭṭhanti bhāgaso. Indīvarehi sañchannaṃ vanaṃ tamupasobhati, aḍḍhamāsaṃ dhāriyamānānaṃ gandho tesaṃ na chijjati. Nīlapupphī setavārī pupphitā girikaṇṇikā, kalerukkhehi channaṃ vanaṃ taṃ tulasīhi ca. Sammaddateva gandhena pupphasākhāhi taṃ vanaṃ, bhamarā pupphagandhena samantā abhināditā. Tīṇi kakkārujātāni tīṇi tasmiṃ sarasi brāhmaṇa, kumbhamattāni cekāni murajamattāni vā ubho. Tamatthaṃ pakāsento udaggacitto pakkāmi yattha vessantaro ahūti. Mahāvanavaṇṇanā niṭṭhitaṃ. ขียาสังวรรณนาวิเศษจาห้องเหตุ อันกล่าวยังธรรมมหาพน อันประดับประดาด้วยคาถาว่าได้ 80 คาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล กุมารบรรพ์ 101 คาถา Jūjakopi accutatāpasena kathitamaggena gantvā yāva caturassapokkharaṇītīraṃ patvā cintesi. Taṃ pana rattiṃ eko puriso sā pabujjhitvā taṃ sutvā mahāsatto uṭṭhehi patiṭṭha, porāṇaṃ viya dissati. Ahampi tāta passāmi, so yo brāhmaṇo dissati āvāso. Kacci nu bhoto anāmayaṃ, kacci uñchena yāpetha, kacci mūlaphalā bahū. Kusalañce va no brahme anāmayaṃ, satta no māse vasataṃ araññe jīvasokinaṃ, idampi paṭhamaṃ passāmi. Tindukāni piyaphalāni, idampi pānīyaṃ sītaṃ. Yathā vārivaho pūro sabbakālaṃ na khīyati. Dadāmi na vikampāmi, issaro brāhmaṇa. Na vāsamabhiro Cāmi gamanaṃ mayhaṃ pi ruccati. Acchedanassa bhāyāmi, rājaputta suṇohi me. Vessantaro āha pharusavacanaṃ sutvā ujjhāya. Tato kumārā byathitā sutvā luddassa bhāsitaṃ tena padhāviṃsu Jālī Kaṇhājinā cubho. Ehi tāta piyaputta, pūretha mama pāramī, yā nāvā va me hotha. Atha mahāsatto, ehi amma piye ti te. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Tato kumāre ādāya Jālī Kaṇhājinā cubho brāhmaṇassa adā citto puttake dānamuttamaṃ. Tadāsi yaṃ bhiṃsanakaṃ, tadāsi lomahaṃsanaṃ, yaṃ kumāre padinnamhi medanī samakampatha. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Tato so brāhmaṇo luddaṃ lataṃ dantehi ammā ca nikkhantā. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Tato Vessantaro rājā dānaṃ datvāna khattiyo paṇṇasālaṃ pavisitvā kalunaṃ parideveti. Katvā ca na satthā tusitagāthaṃ no so na rājeyya attha me taṃ saccaṃ kireva āhaṃsu. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Ahuṃ taṃ taṃ Kaṇhājināvoca, ayaṃ maṃ tāta brāhmaṇo laṭṭhiyā paṭikoṭesi, na cāyaṃ brāhmaṇo tāta, giridvāre asampatte yeva ime no pādukā dukkhā, vajjantu bhonto, sūnā ca vata no pādā, sūnā ca vata no pādā, bāḷhaṃ diti brāhmaṇo, iti vilapiṃsu kumārā mātugiddhino. Kumārapabbaṃ niṭṭhitaṃ khiyā saṃvaṇṇā visesā. ห้องเหตุอันกล่าวยังคาถาในธรรมกัณฑ์กุมารบรรพ์ อันประดับประดาด้วยคาถาว่าได้ 101 คาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก็แล มัทรี 90 คาถา Yaṃ pana taṃ raññā mahāpaṭhaviṃ unnādetvā brāhmaṇassa piyaputtesu dinnesu yāva brahmalokā ekakolāhalaṃ jātaṃ ahosi. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Tesaṃ sallapitaṃ te nūna puttakā mayhaṃ maggānatthu rājāno atha ne te devaputtā. Tamatthaṃ pakāsento tassa tassa lālapitaṃ mānāya imamhi naṃ padesamhi puttakā, imamhi naṃ padesamhi idaṃ nesaṃ yesu pubbe ayaṃ so assamo na iti vilapantī mahāsattassa santikaṃ gantvā. Kimidaṃ tuṇhībhūtosi, api ratteva me mano. Kimidaṃ tuṇhībhūtosi, kacci ayyaputta ke attānaṃ svākasmā idaṃ tato dukkhataraṃ. Nanu Maddī varārohā rājaputtī yasassinī. Ahaṃ patiñca putte ca ācariyamiva māṇavo. Idaṃ suvaṇṇahāliddaṃ etaṃ mūlaphalaṃ samaṇe brāhmaṇe evaṃ vilāmānā ime te jambukā vedi. Ime tiṭṭhanti ārāmā, vividhāni rukkhajātāni, ime no hatthikā assā pakiti ca, ime sāmā sasolūkā bahukā kadalīmigā, ime ca haṃsā ca koñcā ca, imā tā vanagumbāyo pupphitā sabbakālikā. Sā puttasokena na kho no deva passāmi yena te nīhatā matā, evaṃ vuttepi. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Sā tattha paridevitvā pabbatāni vanāni ca punadevassamaṃ gantvā sāmikasanti rodati. Na no deva passāmi. Iti Maddī varārohā rājaputtī Maddīpi kho lokaṃ vināmetvā satiṃ paṭilabhitvā. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Tamajjhapattaṃ rājaputtī assatthaṃ naṃ viditvā te etaṃ bārāvi vanāni ca punadevassamiṃ gantvā sāmikasanti rodati. Na kho deva passāmi. Iti Maddī varārohā Maddīpi kho lohaṃ vītināmetvā satiṃ paṭilabhitvā. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Tamajjhapattaṃ rājaputtī assatthaṃ naṃ viditvā naṃ etamabravi akālaṃ visuddhatā. Iti Maddī varārohā rājaputtī yasassinī Vessantarassa anumodi puttake dānamuttamaṃ. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Tamajjhapattaṃ rājaputtī assatthaṃ naṃ tamuttamaṃ. Iti Maddī varārohā rājaputtī yasassinī Vessantarassa anumodi puttake dānamuttamaṃ. Maddīpabbaṃ niṭṭhitaṃ khiyā saṃvaṇṇā visesā. ห้องเหตุอันกล่าวยังธรรมมัทรี อันว่าดับประดาไปด้วยคาถาว่าได้ 90 คาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล สักกบรรพ์ ณะ 43 คาถา Evaṃ tesu aññamaññaṃ sammodanīyaṃ kathaṃ kathentesu Sakko devarājā cintesi dvīsu khattiyesu. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha: Tato ratyā vivasane, suriyuggamanaṃ sampatiko, brāhmaṇavaṇṇena, pāto nesaṃ adissatha. Kacci nu bhoto kusalaṃ, kacci nu bhoto anāmayaṃ, kacci uñchena yāpetha, kacci mūlaphalā bahū? Kusalañceva no brahme, atho brahme anāmayaṃ, uñchena yāpetha, atho mūlaphalā bahū. Atha tvaṃ kena vaṇṇena, vā pana hetunā, anuppatto brahāraññaṃ, me akkhāhi pucchito. Yathā vārivaho pūro, sabbakālaṃ. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha: Maddiṃ hatthena gahetvā, atha mahāsatto kittisā Maddī sāpi issaro nāma ubho deve nikāyā dubbharaṃ, asanto dukkaraṃ, sataṃ dhammo. Sakko mahassamiṃ mātāpitu upaṭṭhānaṃ, kule jeṭṭhāpacāyanaṃ, saccabhāvanā, mudubhāvanā, pisuvācā, maccheravinayaṃ, akodhaṃ. Varañce me ado Sakka, sabbabhūta, pitā maṃ anumodeyya, purisassa vadhaṃ na ceyya. Tassa vacanaṃ sutvāna. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha: Idaṃ vatvāna Maghavā, rājā devarājā Sujampati, Vessantarassa varaṃ datvā, saggakāyaṃ apakkami. Sakkapabbaṃ niṭṭhitaṃ. ขียาสังวรรณนาวิเศษ จาห้องเหตุอันกล่าวยังสักกบรรพ์ อันประดับประดาไปด้วยคาถาว่าได้ 43 คาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล มหาราช 69 คาถา Bodhisatto Maddī ca sammodamānā sakkadattiye assame vasiṃsu. Jūjakopi kumāre gahetvā saṭṭhiyojanamaggaṃ paṭipajji. Devatā kumārānaṃ ārakkhaṃ kariṃsu. So pucchitvā: Kassetaṃ mukhamābhāti, hemaṃ eva uttattamagginā? Puna amaccā evaṃ rājā: Kuto nu tvaṃ Bhāradvāja, ime ānesi dārake? Mayhaṃ te dārakā deva dinnā cittena. Kena vā vācāya peyyena, sammāñāṇena saddahe. Taṃ sutvā amaccā garahesi. Dāsaṃ assa ca so assaṃ vā assatarīrathaṃ. Pitāmaha, dukkhassa hadayaṃ āsi. Yaṃ taṃ Kaṇhājināvoca: Ayaṃ maṃ tāta brāhmaṇo. Rājaputtī ca vo mātā, rājaputto ca vo pitā, pubbe me aṅkamāruyha, kiṃ nu tiṭṭhatha dārakā? Māssu mevaṃ avacuttha. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha: Nikkiṇitvā nahāpetvā, bhojayitvāna dārake, samalaṅkaritvā bhaṇḍena, ucchaṅke upavesayuṃ. Jālīkumāro āha: Khaṇantālukalambāni ca. Evaṃ Jālīkumāro: Puttā piyā manussānaṃ, lokasmiṃ uppajjituṃ, dukkaṭañca hi no potta, bhūnahaccaṃ kataṃ mayā, yohaṃ Sivīnaṃ vacanā, pabbājesiṃ adūsakaṃ. Bhūnahaccaṃ vuddhighātakammaṃ. Na deva mayhaṃ vacanā ehiti. Evaṃ rājā puna amaccā āha: Yantu sabbavinayo. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha: Sā senā mahatī āsi, uyyuttā Sivivāhinī, Jālinā maggena, yena Vaṅkaṃ pāyāsi, sampattaṃ taṃ sandhāya, taṃ ājānīyā ha. Dissanti te gantvā dīghamaddhānaṃ, ahorattānamaccaye, padesaṃ taṃ upāgañchuṃ, yattha Vessantaro ahu. Mahārājapabbaṃ niṭṭhitaṃ. ขียาสังวรรณนาวิเศษ จาห้องเหตุอันกล่าวยังธรรมมหาราช อันประดับประดาไปด้วยคาถาว่าได้ 69 คาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล สักคติ 36 คาถา Jālīkumāro Mucalindasaratīre khandhāvāraṃ nivāsāpetvā cuddasa rathasahassāni āgata Maggābhimukhā neva ṭhapetvā tasmiṃ padese sīhabyagghadīpikhaggādīsu ārakkhaṃ susaṃvihitā hi. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Tesaṃ sutvā nigghosaṃ bhīto. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Nivattayitvāna rathaṃ vuṭṭhāpetvā. Kacci no kusalaṃ putta anāmayaṃ. Atthi no jīvikā deva, sā yādisī ca kīdisā. Yepi te sivisetthassa. Ubho kumārā nikkītā. Samāgatānaṃ ñātī mahāghoso ajāyatha. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Maddī ca puttake disvā, dūrato sotthimāgate, vāruṇīva pavedhentī, thanadhārābhisiñcatha. Samāgatānaṃ ñātīnaṃ, mahāghoso ajāyatha, pabbatā samanādiṃsu, mahī akampitā ahu. Vuṭṭhidhāraṃ pavattento, devo pāvassi tāvade, atha Vessantaro rājā, ñātīhi samāgacchatha. Nattāro suṇisā putto, rājaputtī ca ekato. Vessantarañca Maddiñca, sabbe raṭṭhā samāgatā, tvaṃ nosi issaro rājā, rajjaṃ kāretha no ubhoti. Chakkhattiyapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Khiyā saṃvaṇṇanā วิเศษจาห้องเหตุ อันกล่าวยังสักขติ อันประดับประดาไปด้วยคาถาว่าได้ 36 คาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก็แล Nagarakaṇḍaṃ 48 คาถา ปางสุดซ้อย Taṃ sutvā mahāsatto pitarā saddhiṃ sallapanto imaṃ gāthamāha. Dhammena rajjaṃ kārentaṃ, raṭṭhā pabbājayittha maṃ, tvañca jānapadā ceva, negamā samāgatā. Dukkaṭañca hi puttañca bhuñjāhaṃ. Paṇṇasālaṃ pavisitvā, tena vuttaṃ, tato Vessantaro rājā, rajojallaṃ pavāhayi. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Siñcikato sucivattho, sabbālaṅkārabhūsito, paccayaṃ nāgamāruyha, khaggaṃ bandhi parantapaṃ. Idañca paccayaṃ laddhā. Ekabhattaṃ pure āsi, niccaṃ thaṇḍilasāyinaṃ, idaṃ me taṃ vataṃ āsi. Phussatīpi kho devī. Kappāsikañca koseyyaṃ, khomakoṭumbarāni. Tato khomañca. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Sabbamhi taṃ araññamhi. Saṭṭhiyojanamaggaṃ. Tato Vessantaro rājā, dānaṃ datvāna khattiyo. Satthā imaṃ dhammadesanaṃ āharitvā jātakaṃ samodhānesi. Jātakaṃ samodhānento lobhenupeto Jūjako Devadatto ahosi. Vessantaro rājā lokanātho evaṃ dhāretha. Orodhā ca kumārā ca, vesiyānā ca brāhmaṇā, samantā parikiriṃsu, Vessantare payātamhi, Sivīnaṃ raṭṭhavaḍḍhane. Te pāviṃsu puraṃ rammaṃ, bahupākāratoraṇaṃ, upetaṃ annapānehi, naccagītehi cūbhayaṃ. Vittā jānapadā āsuṃ, negamā ca samāgatā, anuppatte kumāramhi, Sivīnaṃ raṭṭhavaḍḍhane. Celukkhepo pavattittha, āgate dhanadāyake, nandi pavesi nagare, bandhanamokkho aghosatha. Jātarūpamayaṃ vassaṃ, devo pāvassi tāvade, Vessantare paviṭṭhamhi, Sivīnaṃ raṭṭhavaḍḍhane. Tato Vessantaro rājā, dānaṃ datvāna khattiyo, kāyassa bhedā sappañño, saggaṃ so upapajjathāti. Nagarakaṇḍaṃ niṭṭhitaṃ. Khiyā saṃvaṇṇanā วิเศษจาห้องเหตุ อันกล่าวยังนครกัณฑ์ผูกปลาย อันประดับประดาไปโดยคาถาว่าได้ 48 คาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก็แล Vessantarajātakaṃ sahassagāthā ดัง Niṭṭhitaṃ khiyā อันว่าคาถาหลายหลาก หากดับได้ ทศพรกัณฑ์ 99 คาถา หิมวนา 134 คาถา ยังบ่ปอปัน ทานขันธ์ 209 คาถา วิเศษ วนประเวศน์ 57 คาถา เป็นเจ้า ชูชก 79 คาถา บ่กลับบ่หน จุลพน 35 คาถา หมายกดแขด มหาพน 80 คาถา พอดี กุมารบรรพ์ มี 101 คาถา ว่าที่มัทรี 90 คาถา ครบถ้วนพัน สักกบรรพ์ 43 คาถา บ่เกินบ่ขาด มหาราช 69 คาถาพอดี สักขติมี 36 คาถา นครา 48 คาถา บ่กากาดแก้ว นับหากแล้วปอปัน อันพระจอมทันติไว้ เทศนาไว้เมินมา ใน มหาเวสสันตราชาตกะ นับตั้งแต่ตัดสะปอนกัณฑ์เก๊า ตราบต่อเต้านครกัณฑ์ ก็บังคมสมเด็จสารเดชแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 พุทธศาสนิกชน พุทธบริษัท ได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากองค์ปาฐก อาจารย์พระมหานฤดล มหาปัญโญ เลขานุการเจ้าคณะตำบลบ้านเอื้อม พุทธศาสตรมหาบัณฑิต มจร วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ศิษย์เก่านะครับ ซึ่ง เป็นองค์ปาฐกคาถาพัน พระคุณเจ้านั้นเป็นพระมหาเปรียญธรรม สำนักวัดน้ำโท้งนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะคาปริยัติศึกษา จบลงไปแล้วนะครับ ผูกที่ 4 คาถาพัน ในโอกาสเดียวกันนี้ ขอโอกาสเรียนเชิญท่านร้อยตำรวจตรีศรีวัย สมวรรณนะครับ ข้าราชการบำนาญตำรวจ ได้เข้าเทียบถวายกัณฑ์เทศน์องค์ปาฐก ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ถือว่าท่านเป็นเพชรเม็ดงามอีกท่านหนึ่งของจังหวัดลำปาง เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของ พระเถระหลายรูปนะครับ ที่ฝักใฝ่ด้านการเทศน์ในท่วงทำนองแมลงภู่ชมดวง ท่านยังเป็นอดีตพระนักเทศน์ชื่อดัง นั่งตั่งบัลลังก์ในผูกที่ 9 กัณฑ์เอก หรือว่ากัณฑ์มัทรี ก็ถือว่าเป็นอีกรูปหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของ ท่านร้อยตำรวจตรีศรีวัย สมวรรณนะครับ คณะศรัทธาที่สดับรับฟังอยู่ทางบ้านนะครับ ขณะนี้เราจะได้รับพรจากท่านพระคุณเจ้าองค์ปาฐก อาจารย์พระมหานฤดล มหาปัญโญ ในโอกาสนี้กราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ สาธุ สาธุ